So ngolu sé okum ara:so gíla dak, sé ka:tok, okoko dun okoko kaman, sé mane porok régupé iné okum ara:so dung. Appíngé ka:to, bí mane so ngo sugam ayo kon ngo dekai bipa bík okum sém. অৱনৰি চৃঃচাং অপেঃৰ। আৰ্তজনক সহায় অৱনৰি চৃঃচাং অপেঃৰ। লখিমপুৰ জিলাৰ ঘিলামৰা উন্নয়ন খণ্ডৰ সোৱণশিৰি গাঁও পঞ্চায়তৰ অন্তৰ্গত বগুম গাঁৱত অৱনৰি চৃঃচাং অপেঃৰ তৰফৰ পৰা এই পুহমহীয়া জাৰত কঁপি থকা এগৰাকী গৃহহীন লোক কৃষ্ণকান্ত কুলিক এখন কম্বল দিয়ে অৱনৰি চৃঃচাং অপেঃৰ তৰফৰ পৰা। এইজনা গৃহহীন পৰিয়ালটিলৈ তেখেতসকলে চৃঃচাং অপেঃৰ তৰফৰ পৰা মানৱতাৰ উল্লেখযোগ্য নিদৰ্শন দাঙি ধৰিবলৈ সক্ষম হৈছে অৱনৰি চৃঃচাং অপেঃ। কৃষ্ণকান্ত কুলিক এখন কম্বল দি তেখেতসকলে উল্লেখনীয় অৱদান আগবঢ়াইছে। কোনো প্ৰতিনিধিয়ে দেখি নোপোৱা বা ঢুকি নোপোৱা কৃষ্ণকান্ত কুলিৰ আমি স্ক্ৰীনশ্বটত এখন একাউণ্ট নম্বৰ, তেখেতৰ একাউণ্ট নম্বৰ দিয়া আছে। এই একাউণ্ট নম্বৰত কোনোবা সদাশয় ব্যক্তিয়ে সহায় আগবঢ়াবৰ কাৰণে অৱনৰি চৃঃচাং অপেঃৰ তৰফৰ পৰা আহ্বান জনাইছে। অৱনৰিৰ পৰা মিনিৰাম টাইদৰ ৰিপৰ্ট, আগিন লুতাত নিউজ। So ngolu sé Krishnakanta Kulik okum sé gídung, ngolu Obonori Sí:sang Opé: NGO torofor pora. So appíngé sé ngoluk ajon arum gídak. So ngolu appíngé bíkkélo asin agom ka:talai ngolu kapila gídun émyémílo sé Krishnakanta Kulik okum sé. Ngolu léngkanye lédupé. Bí so baré kaman okum so, sékap kaman okum so kapé dun émna ngolu mé:la, mane bíkkélok asin agomko kinnam légangé aru ngolu bím ajjo:ko ngasod kídírém kadumsulai émna sé puhmohiya jar, aghonmohiya jar so koli odi so mane bí kapé dun émnamko ki. So ngolu bím, ngolu okokosin mane botténéko ila:mangko, bím ama inno eta bík gatago ko. Bím ngolu kombolko bombil gítak sém ngolukké Obonori Sí:sang Opé:lokké lui rabu délang aru ngolukké nabu dé. Bím ngolu mane sé gítak sim bitei kam nang ngolu palegu.